Aru aíké tani ém respect supo to. Ngoluké mane aíké tani kídí ém respect supoma, ngorok mípa, itu bar ko gímílo, mane kugola Goru ja émpé, Bohag Bihu émpé, dogor puja émpé mane jol jongal mane ekdom mane murong kumdok gísala apong bíla potika tumol émnam démpé ekdom egajin bíla. Pokkonere, ngolu Mising rengam sépak ainé tani dék. Appíng Mising rengam nom pé ngok Tagirao 2.0 sopé prothom pé kumrik sudung, odokké silo sé ako local génam lo MP Roster. Odok ésé video sém séko sin skip la kayoka, skip pémílo ajjoko sin mul bujimayé. Ngoluké mane aíké tani kídí ém respect supoma, ngorok mípa, itu bar ko gímílo, mane kugola Goru ja émpé, Bohag Bihu émpé, dogor puja émpé mane jol jongal mane ekdom mane murong kumdok gísala apong bíla potika tumol émnam démpé ekdom egajin bíla. Sé ngoluké hoise MP Roster. MP Roster bí agom dém lujo bad dagamna lubad luyasula kapé ludun nolu tadung ébo ba. Sé koi dagom noluk kodé aloi ko gípémílo édé tani dém dobo tuibomapé ménpak leyé kune? Édé tani gínam mang je ngoluk YouTube meetup do Dimpu da mé gokka. 50,000 ko bidan gela. Aru 50,000 ko bila gokdodom ngoluk YouTube meetup dopé gíka. Émpémílo bím YouTube meetup do aikam bopa borik sumapé ba dobonam ko imapé bím ménnyig yé kune? Pokkonere, ngolu Mising rengam sépak ainé tani dék duman? Bulum kapila respon manman? Ngolu Mising rengam sépak bottané bottané artist dung, mane actor dung, Baba Doley, Pirus Pegu, Dinesh Kaman, Binod Pegu émna, aru dék mane dék YouTuber dung, Ronju Mili, Lina Mili, Punam bai, bulum respect tok. MP Roster bí ludung je ngoluk Mising artist Baba Doley, Urisma Doley, YouTuber Ronju Mili kai bulum, ba Punam Doley bai bulum kapil honman manamna. Sé koi dagom Punam Doley bai bí gímílo, ba Ronju Mili kai bí, ba ngoluk artist Baba Doley kai, Urisma bai bulu gípémílo honman dak. Honman mang nohoi nohoi. Da nok agom dém tatpémílo kokang pé iri émnam dém péna sampidang na. Jetia kon ngoluk Mising homaj so Baba Doley, Urisma Doley bulum ejon artist émna bulum appíngé kindak je bulu film industry lo ager ém gerdak. Ngoluk Mising homajé appíngé kindakbo. Odokké Ronju Mili kai mésin kindak je bí ejon YouTuber ko émna. Édé artist kídí dém, édé YouTuber kídí dém gokpémílo ngoluk Mising homajo ongé kinyé. Émpai kindak je Baba Doley, Urisma Doley, YouTuber Ronju Mili bulum kindak, ngoluk Mising homaj sé na. Odok légapé ngoluk Mising homaj sém aru kinya monam légangé oinu YouTuber ém gokdak. Ami jati lokkém na, Okomiya jati, ba oinu Boro jati é, ba Hindi jati kídí dém gokyé. Odo miné kinyé je ngoluk Mising homajé sin YouTube meetup ém patidak. Ba Mising homaj ko sin dung émna. Ngoluk jati sém pubo jarbonam légapé, agbaril gíbonam légapé, odok légangé oinu jati tani ém lagidak. Kapéna ngoluk Dimpu da ké 30 lakh ko pédung. 30 lakh dok kome émdagom 6-7 lakh tanié kayé. Odok kinyé je ngoluk Mising homajé sin YouTube meetup ém patidak ba Mising homaj ko dung émna oinu jatié idagom kabegyé méla, odok légangé goktak. To nom ani apé na MP Roster, appíngé luyir kamén supayé. Nok agom dé ajjoko lumur la pang ngo, luyir hisab pé appíng lukamén sudu bon na.